امان اللہ جان، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، ایلم۔ انت حال ءِ، جوڑ ارے؟ اللہ نا نگہ، نی جوڑ خوش، مہربانی۔ شکر الحمدللہ، مخلوق آ کل جوڑ۔ اللہ نا کرم آکو، ہمیشہ محفل اس کرین، ولدا یاد آن نا چڑا بسوسہ۔ ہاؤ خواجہ۔ دا نیام ٹی بسن ہران نے انداڑے۔ ہاں۔ پائے ہنانے گڑا داڑے اف، گڑا ہرانگ ہناسس دے چا؟ دے چا وا کاب تو ہمونگ ہنوٹ انت۔ چکر اس خلنگ ہناسس، ہاں۔ پکنک آ ہنا۔ پکنک نا کیسہ انت۔ چاوینو پگہ۔ بھلوکا۔ ہاں، ٹھیک، ٹھیک۔ طبیعت، علاقہ، مخلوق۔ ہاؤ، اللہ نا نگہ کل جوڑ، نن جوڑ، رب نا احسان۔ مخلوق آک۔ رب نا۔ ننے کہ بھاز ظاہر کریس۔ اللہ جوڑ کینو، اللہ۔ اینو ایسن دا سعید احمد ننا عزیز اسے۔ ہاؤ۔ پائے بھائی، امان اللہ نا پروگرام آتے خنانٹ۔ ہاؤ۔ کنے ہمونگ دبو۔ اوکا بھلا تو ملفین تہ، بسن پانہ امان اللہ غا بھی ہتین تہ۔ گڑا ایسن تہ، خنانے بھاز خوش مس۔ ہاؤ، ایلم۔ زئی جان، خنانس مالا امان اللہ؟ بھلو خوشی اس مس، مالا وا تولتنن، موبائل آتے ٹی خنانن۔ اللہ جوڑ کینو۔ ہاؤ۔ شغل آتا۔ اسو مالو خن۔ اسل تولتنن۔ ہاؤ۔ انا ہیت آتا بنگنن موبائل آتا، ٹک ٹاک آتا، اینو براہ راست نا حساب ذریعہ ٹ توسن خنان تہ۔ ہاؤ خواجہ۔ اینو زیدی خناس ننا وجہ غان۔ بھلی تو ملاقات کریس، امان اللہ تو ملاقات کریس۔ ہاؤ نا؟ امان اللہ تو مالو ہناسن اے اصل ٹی کیرے دا انت نا سے۔ بورزئی، آجوئی۔ ولدا کائک اینگی پاشتخانہ بھی کائک۔ تو اوڑے بھی کانہ ملاقات کینہ۔ داسہ دانگ بسنے۔ ولدا یخ خلکا گڑا انت مسک ہمین کائک۔ یا داڑے مونگی بھی بھاز اے۔ نہ بے خواجہ کنے ہرا۔ ہاؤ۔ تو امان اللہ، دا کہ ارے سعید احمد مس۔ سعید احمد۔ داسہ نی حال احوال کتہ، ہاؤ۔ اللہ نا جواننگا دے، خواجہ ننا، بس شغلی ماشاءاللہ۔ ننے بھی خوشی مس۔ ہاؤ، اللہ جوڑین خواجہ۔ سورے آن کہ تولون ملون۔ اللہ نا نگہ۔ نا ذریعہ ٹ، اللہ آباد کے تینے۔ اللہ آباد کینو خواجہ۔ ہاؤ۔ ہاؤ۔ شغل مس، شغل اللہ۔ بھاز خوشی ہے نی، اللہ صبر اللہ آباد کینو، اللہ۔ اللہ جوڑ کینو۔ اچھا، مطلب کہ ارے، امان اللہ چنکی ٹی مالدارو بندغ اس مسنے۔ ہاؤ، مال تے تو عارفیت انت خواجہ۔ مال مسنے تہ۔ مال خوافینا ہنو میڷ، ہیٹ ہنو اوار۔ ہاؤ۔ خوافینا، وانڈی کرینا، شیوان کرینا۔ تین کس نا یا جند نا میراث؟ آ، پین نا، کنا جندی اللہ۔ ماشاءاللہ۔ ہاؤ، پین نا۔ پین نا خوافینا با، کھری آ اسنا۔ ہاؤ خواجہ، شیوان کرینا، وانڈی کرینا۔ وانڈی انتے پارہ ماشاءاللہ؟ وانڈی ہمودے پارہ کہ مش تے در، توشہ ہب۔ گڑا رہینگ۔ ارا، ہاں۔ ہاؤ، ارا غان مر، ارا ہنپہ، بند اس۔ صحیح۔ گڑا جڈی تینا ہندا توشہ ہٹ دے توری، ہاؤ۔ دافتے کن چٹہ وگی پین متو نے تو کلب کر یا تھا۔ ہتر بہیرہ۔ میش دارا۔ ہاؤ۔ ہاؤ۔ خواز دارا۔ ہاؤ، ہاؤ۔ گڑا پین ہتر بہیرہ۔ واہ، واہ۔ ہتر کا کہ متو کھری آن با اینو ایسا خاچ شن کپر دافتی کنگوٹ۔ ہاؤ۔ ہتر برے و خلقا مون پوسکنی مال کی۔ جی ہاؤ۔ سارا دی ہنو با۔ گڑا پائے ہتہ برک۔ ہتہ بر، خوافنگ کپیسہ اونگا مش تیٹی۔ یکہ بھی نہران ایلوان گڑا ہتہ تا۔ گڑا توشہ کٹفیرے کہ ولدا پریشان مسرے کہ؟ ہلو توشہ کٹفینہ گڑا تو دریرہ توشہ ہنانہ۔ ٹی انت انت مسکہ تم نا زیادہ تر؟ توشہ خواجہ ہندا دے چا نت ننا مریک، بورہ ننا مریک، ہاؤ، ہاؤ، ہاؤ۔ پن، ہاؤ۔ چادانی، دا کل مسئلہ ہرفنہ۔ گڑا انت دا ڈن ئٹی کرینے انت پاس میل تیٹی مس بیڑنہ، پاس ئٹی کینہ نتے۔ ہاؤ۔ اگہ متو گڑا دا دیری، واہ، واہ، دیران۔ بیغنک۔ ہاؤ، گڑا ہنو پوچی یا کرنو کینہ، ہنو کینہ۔ اودے حال ننا۔ تو سعید احمد؟ پنیر بھی کینہ۔ نی امر، خلقی زندگی نا نی مزہ ہلکنس ہلتنس؟ ہاؤ، سر، بھاز مالو آن کم خن دہن ہلتون، اٹینڈ کتون، دہن اینو اللہ نا شکر ءِ کہ بھاز اٹینڈ کرین ہرا جاگہ، داسہ امان اللہ خنانے بھلو خوشی اس مس۔ ہاؤ خواجہ۔ کچاری کے، دا بھاز جوانو گدان آک دا۔ بس اللہ کل ءِ۔ اس نے خواہک گدان ءِ زیر تولنگ کے۔ بس خواہش تو انشاءاللہ تولون بھی، اللہ خیر کی۔ ہمو گدان تے ٹھکانے زیدی والا۔ انشاءاللہ، اوفتے ٹھکانے۔ نہ دا گدان ہنو اس گرمی جولاس خلاس۔ آ، سر گدان خواہش و چار ماہ کن۔ ہاؤ۔ ہاؤ نا اوفتے ٹی۔ ہوا بریک کائک۔ گڑ گیس آتا بڑز کیرہ تا چا؟ واو، بڑز کیرہ ہاں۔ چرکنا۔ ہاں، واہ، واہ، واہ۔ بھاز خوشی مس ننے۔ معاملہ بھی داڑے بس سنے کو۔ ہاں، خواجہ۔ نی مالو بس باغبان ٹی ءِ؟ ای باغبان ٹی سمجھاس اٹ تننے، خبر ہے نا، انسان کہ ارے ہجرت ٹی فائدہ اے، اس جاگہ غان ایلو جاگہ ہننگ نا۔ ہاں۔ اوٹی فائدہ اے۔ اس جاگہ مننگ صحیح اف۔ ہاں۔ ہاں، واو۔ نے بھی اکی۔ ماشاءاللہ، ہمپہ۔ بٹٹ، ہنو خلقی آک ہمپیرہ ہنو۔